ꞌcốn ꞌnạ ꞌtố ꞌlóm ꞌmá ꞌchóm điêu, độc ꞌquá quảng ta ꞌtố ꞌlóm ꞌpi độc ꞌnọng ꞌchóm điêu, ꞌpộ pông đom ꞌmự đom ꞌmự ꞌchí chăm ꞌchóm điêu ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, ꞌnạ ꞌviạk táo ꞌhí bang ꞌtáng cai hăn dán ꞌtáng ꞌhí sú, ꞌlứa phá ꞌhí sú chăm ꞌtáng ꞌnọ. Khay ꞌnị a đi ꞌchí ꞌpộ khua ꞌchang ꞌnọ. Thái bác quảng ꞌchí ꞌpộ khua ꞌluống ꞌnọ, chắng ꞌchí táo ꞌhuột ꞌluống ꞌhua ꞌlạ ꞌmứa ꞌnạ, táo ꞌhuột ꞌchang hom ảm ꞌmứa ꞌcốn ꞌnọn ꞌchương, ꞌchư ꞌmắn ꞌtứ ꞌnọ. ꞌMự phaư khăm ꞌmắn khăm, khong phaư ꞌchư ꞌmắn chăm, khong phaư chăm ꞌchư ꞌnặm ꞌmá ꞌnọ, ꞌchư ꞌnặm ꞌmứa ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị pha đu ꞌliệng au ꞌmứa ꞌnọ, ꞌpi quảng sút quảng song au ꞌmứa ꞌnọ, quảng sút quảng ꞌnạ ꞌlạ au ꞌmứa, khảu ꞌcốn ꞌnặn ꞌnặn au ꞌmứa ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, ꞌnọ ꞌpính ꞌtiê au ꞌmứa, pua kéng ꞌmía ꞌnón chang au ꞌmứa, ꞌnớ đu ꞌsứ ꞌchạ au ꞌmứa, đu ải ꞌsứ ꞌchạ ꞌnén au ꞌmứa ꞌnọ. Ôi ꞌvạy ꞌchí ꞌva ꞌsá ꞌva ꞌmọ ꞌmướng ꞌchí ꞌquá lau khuôn tảu, ꞌvạy cảu sớng ꞌchí ꞌquá lau ꞌmứa hôm ꞌchí ꞌdịn điêu ꞌmứa ꞌtoi ꞌquám tảu, ꞌchí thảu điêu ꞌmứa ꞌtoi ꞌquám ꞌmướng ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị phaư ꞌcốn ꞌnộc ca pít ꞌmá piu ta, ꞌnộc ca piu ꞌmá đen táo ên ꞌmá ca khong ꞌchưa ca nhák cai. ꞌMẹ hung điêu báu ꞌchư ꞌmẹ a, ꞌmẹ ca ꞌmẹ ꞌmó ꞌchư ꞌmẹ pả, ꞌcốn ꞌnạ ꞌmó báu hiên so ꞌmá ꞌmó ꞌnọ. Khay ꞌnị căm a điêu ꞌcốn tảu ꞌmá ꞌmứa ꞌnọ. ꞌCốn ꞌmứa hiên nhá kin hưng hưng ꞌlốn điêu, ôn ao khảu ꞌmứa ꞌchí a đa tảu ꞌcọ phải, ꞌtáng kin báu ꞌmí ôn cheng ꞌcắm cá mết tu ꞌnạ, ôn ꞌcắm cá mết tu ꞌcốn ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị chăm a điêu, ꞌlạ háp ꞌnhá ꞌlạ đôn, ꞌcốn ꞌnhá ꞌlạ hiên, khay ꞌnị chăm a điêu ꞌnọ. Ôi then ꞌnôm chảu ꞌnôm nắt au ꞌmá, then ꞌnôm chảu ꞌnôm đi au ꞌmá, ꞌchư ꞌnọi ꞌnôm ꞌnón nắt au ꞌmá. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị chăm a điêu, hảư ꞌmứa ꞌnạ, kẻ, khay ꞌnị kẻ ꞌchưa ꞌluống ꞌmứa ꞌnạ, kẻ ꞌchưa a ꞌmứa ꞌnạ. Ôi ꞌnọ, ꞌtứm ꞌchưa ꞌluống hảư ꞌnạ, ꞌtứm ꞌchưa ꞌnạ hảư ꞌnặn, khay ꞌchưa ꞌluống ꞌphạt, ôi, ꞌchưa chắng ꞌchưa ꞌnạ ꞌphạt, hảư báu đi. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị chăm a điêu, au khảu san ꞌluống khốc, au khảu khốc ꞌluống ꞌcưa, khảu san ꞌluống ꞌcưa ꞌnộc, khảu khốc ꞌluống ꞌcưa ꞌluống, khảu ꞌluống ꞌluống ꞌcưa chắng ꞌcưa ꞌmá, tô đếc kin sắc đếc da ỏi, tô ꞌnọi kin sắc ꞌnọi da hăn, ong quan kin ꞌmứa pú da hảu da ꞌnưa, ꞌí ꞌluống kin điêu hăn ꞌnạ ꞌluống mảy, ꞌí ꞌluống kin điêu hăn ꞌnạ ꞌluống đảy, ꞌnạ ꞌí ꞌngám chaư ti. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị chăm a điêu, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa ꞌmen ꞌmen, thông ꞌsứa, khay ꞌnị thông ꞌsứa hỏi ꞌvạy ꞌkhua, thông đa hỏi ꞌvạy ꞌsái. ꞌChí ꞌmá ꞌmứa ꞌmen ꞌmen, ên ꞌnạu ꞌquám ꞌván ꞌnọ, khay ꞌcốn ón ꞌchón ꞌnọ, đón ꞌtố ꞌlộc ꞌchí ꞌchoi báu chắc kỉ ꞌchí ꞌhọi pú tỉn khắm sung ꞌnọ. Khay ꞌnị bỏng chăm ꞌva ꞌnị ꞌchưa ꞌcọ, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa ꞌmen ꞌmen, ên ꞌmá ꞌván ꞌván ꞌnọ, tốc căm ꞌnị sương đá ꞌnọ, tốc pha ꞌnị sương ꞌnặn ꞌnọ. Khay ón ꞌchón ꞌnọ, khay ꞌnị bỏng ꞌnhắng ꞌva khắm. Ôi ꞌnọ, hăm ꞌva điêu kháo điêu đen ꞌnọ, chăm ꞌnọ sửa pay đếp sáư tô ꞌnọ, pua đón sửa đu ꞌná, ꞌmá đón phá đu điên, sửa ꞌná ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, khay sửa cốc ꞌmá ꞌquá, sửa pá ꞌmá cai, ꞌchu cắm ꞌchu ꞌmo ha, ꞌchu phái ꞌchu ꞌmo ꞌvẹ, ꞌchu cắm ꞌchu khe ꞌmứa. Ôi ꞌnọ, ꞌvạy ꞌchí ꞌva ꞌsá ꞌva ꞌmọ ꞌmứng ꞌháu ꞌquá lau khuôn tảu, ꞌvạy cảu săng ꞌháu ꞌquá lau khuôn ꞌmứa ꞌhôm, ha khuôn đảy khuôn síp ꞌmứa ꞌnọ, híp khuôn đảy khuôn ta ꞌmứa ꞌnọ, đảy ꞌsá ꞌva lau khuôn ꞌmứa ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, đảy ꞌtếng ꞌmú khuôn hua ꞌmứa ꞌnọ, khuôn ꞌpua đảy khuôn ꞌmía báu pay, khuôn ꞌme đảy khuôn ꞌlụk báu ꞌváng, khuôn ꞌhọi hỏi khuôn ꞌnị ꞌmứa peng ꞌnọ. Ôi đảy ꞌtếng cốc ꞌtếng ꞌpươn, đảy ꞌtếng ꞌhướn ꞌtếng dảo, ải kéng ꞌnọng cuông síu ꞌhướn điêu ꞌnọ, ꞌhạy sam síp ꞌva đu au, sáo sam ꞌva đu pú, ải kéng ꞌnọng ꞌchum ꞌmú ꞌhướn điêu. Pé sau chắng lăng chaư sửa sau sên, báu sia nả khao ꞌmạy đaư ꞌmôn, báu sia nả khao phong nả pảu, pé phaư ꞌmắn nải ꞌnọ, sửa pay ꞌmắn ꞌnọ. ꞌChu cắm ꞌchu ꞌmo ha, ꞌchu phái ꞌchu ꞌmo ꞌvẹ, ꞌchu cắm ꞌchu ꞌphé ꞌmứa ha, siêng sốp ꞌmo ha điêu lo ꞌmứa, siêng sốp ꞌmo ha điêu lo tảu, khảu cắp sáy ꞌmứa ha. Ôi ꞌnọ, ꞌpan ꞌháy ꞌnọng ꞌháy ꞌná ꞌmứa tỏn, khảu ꞌlón chom ꞌmo ꞌquan ꞌcứn ꞌchí ꞌmứa ꞌtoi chảu, ꞌchí thảu ꞌmứa ꞌtoi mốt kéng ꞌmo ꞌnọ, đảy ꞌchưa ꞌpứng ꞌnăng ꞌpứng ꞌpi ꞌmứa ꞌnọ. ꞌChiêu ꞌmá nẳng ꞌmướng ꞌpi ꞌcọ cai, ꞌcứn ꞌmá lai cuông páo, ꞌmá ꞌhọt khảu chảu chắng tin, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa ꞌmen ꞌmen, ên ꞌmá ꞌván ꞌván, chom ꞌva điêu ꞌkhá điêu đen ꞌhọt tin, chom só sửa ꞌpé đét sáy tô. Ôi ꞌnọ, chắng ꞌmứa ꞌhọt ꞌpú ăn khai ở ꞌpứng ꞌpú đong, dán khai ở ꞌpứng ꞌcóng ꞌpứng ꞌmứa ꞌnọ, khai đi ꞌquan ꞌliệng kéng ꞌquan ꞌchái ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, pên chếp sắp pên đảy, pên sảy sắp pên đảy, chếp săng ꞌmáu lảu, chếp khảu săng ꞌmáu ꞌnón, chảu nẳng đảy chếp tong ti đớc, đảy chếp ớt ti ꞌquá, đảy chếp sả, chếp đảy suối huối, chếp nẳng cuông téng ꞌnọ, chếp nẳng ꞌnọ ꞌchí khảu, đảy chếp. Ôi, kin khảu đi ꞌhọt chếp cuông ꞌpá, kin ꞌpá đi ꞌhọt chếp cuông ꞌcọ, đảy pên nẳng ꞌchăng ꞌphướng, đảy pên nẳng ꞌchăng ꞌquái kéng, chảu ꞌchí dưn ꞌnọ. Chảu chắng téng ꞌpán khảu, chảu ꞌchí thảu chắng téng ꞌpán kin ꞌnọ, khai đi ꞌcọ au ꞌpán bôm ꞌna, ꞌnhó au ꞌpán bôm nháư, ꞌmá ꞌpi tảu ꞌlống nháư bin sung, ꞌmá ꞌpi tảu sung bin ꞌtiếu, bin khảm ꞌtiếu ꞌvắn tương, ꞌnhó ꞌpán kin ꞌlống ꞌpộ, ꞌnhó ꞌpán kin ꞌlống ꞌpộ, ꞌnhó ꞌmá sú ꞌtón ta, ꞌnhó ꞌmá la ꞌtón ꞌtứ. Ôi, khai đi chắng ꞌva điêu ꞌpán ꞌcai. Ôi ꞌnọ, ꞌpán ꞌcai đi ꞌphé kéng, ꞌpán ꞌcai đảy ꞌhế tôm, ꞌmá sú ꞌmo kéng ꞌnọ, chắng ꞌmá ꞌliệng ꞌnọ, khai đi cuông khai ꞌpứng ꞌpú đong, dán khai ꞌpứng ꞌpú đong ꞌpứng ꞌmứa ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, khai đi chắng ꞌva điêu, chắng căn kin đi ꞌnứa, chắng căn kin đi ꞌnứa ꞌnọ. ꞌPán ꞌcai tôm đi ꞌnụ, ꞌpán ꞌcai sú ꞌquá ꞌcưa, ꞌnhó ꞌmá sú ꞌtón tông, ꞌnhó ꞌmá pông tông ké heng. Sốp sốp săng ꞌnọng, sa sa săng ꞌnạ. Ôi, kin săng so săng đao, kin cô, kin săng hảu, săng ꞌhan, kin ꞌsiêng ꞌnọ. ꞌCốn ꞌto ta ꞌmeng ꞌmọt ꞌcọ kin, ꞌcốn ꞌto pót ꞌmeng đeng, ꞌcốn ꞌto seng ꞌcọ kin, seng ꞌcọ ꞌnhá. Ôi ꞌnọ, kin điêu ꞌnhá kin pau đi đảy, ꞌnhá kin đảy đuôi ꞌnọ, khai đi chắng ꞌva điêu, ꞌchưa ꞌmá chảu ꞌsự, ꞌpán ꞌmá pák ꞌmá chảu ꞌsự, ꞌchưa đảy ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, pay ăn ꞌhại chảu ꞌsự, chếp ꞌháu kin đang, chếp ꞌhôn đaư chảu ꞌsự, báu báu hảư báu, ꞌnhó ꞌhôn đaư chảu ꞌsự, báu ꞌhôm hảư ꞌhôm, ꞌsạy ꞌnọ ꞌhôm hên ꞌo ken ꞌnớ ken ꞌnọ. ꞌSạy chếp ꞌhại đua điêu ꞌnhá đau, ꞌsạy chếp ꞌhại đua cáu ꞌnhá thơng, chắng khỏi pót ăn ꞌhại ăn sa pót thơng, pông ăn ꞌhại săng đao pông hả ăn ꞌnọ, kin đao sống khuôn hua chảu ꞌsự, kin kin. Ôi ꞌnọ, hả khuôn hua chảu ꞌsự, sú ăn kin khảu, hả khuôn ꞌnọi khuôn ꞌchí, ꞌphít khuôn ꞌnọi khuôn sau, đảy sau pay hảư kin, khuôn hua tốc ꞌmứ ꞌkhua ꞌmo ải, tốc ꞌmứ sai ꞌcọ sóng ꞌmo ꞌmướng ꞌnọ, ꞌmí sia pá thưa tai, ꞌmí lai pá thưa tai, ꞌdệt ꞌsạy, đảy ꞌdệt ꞌtiếu dú đi ꞌnón đi. Chắng khỏi khảu ꞌmá hú ꞌmo pá, khảu ꞌmá la ꞌmo sia, sai hú mẳn ꞌto kéng ꞌmo pá, sai la mẳn ꞌto khả ꞌmo sia ꞌnọ, khuôn ꞌcọ đảy khuôn ꞌmía báu pay, khuôn ꞌnọi ꞌcọ bang ꞌnọ. Của căn săng ꞌchưa ꞌmắn, ꞌpán căn săng ꞌchưa thua, của căn săng ꞌchưa thua ꞌnọ ꞌnê ꞌnọ, khai đi chắng ꞌva điêu. Ôi ꞌnọ, khai đi chắng ꞌva điêu, ꞌpi săng điêu ꞌcọ so bang, ꞌpi săng điêu ꞌcọ tẳng báu hảư, đét ꞌmướng bôn ꞌchí ꞌmạy báu hảư ꞌmá ꞌmạy, ꞌsạy chếp ꞌhại ꞌmướng ꞌlum ꞌchí thơng báu thơng. Ôi ꞌnọ, kin ꞌmá ꞌmứa ꞌvén ꞌvén, ꞌvén ꞌmá ꞌván ꞌván ꞌnọ, ꞌva điêu, kin ꞌmá ꞌmướng ꞌmột ꞌi ꞌdiến ꞌnọ. ꞌMá ꞌliệng ꞌnăng ꞌmột ꞌnăng ꞌi ꞌdiến, ꞌnăng siên căm cai ꞌmống ón hang, ꞌcọ dú hang, ꞌmá đaư kin ꞌquái ꞌnọ, khai đi chắng ꞌva điêu ꞌnọ, ꞌpán. Ôi ꞌnọ, ꞌpán ꞌcai ꞌcọ, ꞌcai ꞌnhá ꞌtiếu tang ꞌnọ, ꞌpán ꞌcai đi ꞌphé kéng, ꞌpán ꞌcai đảy ꞌhế tôm, ꞌmá sú ꞌmo kéng, ꞌmá sú pay ꞌchọ, tôm ꞌchọ. Ôi, ꞌmạy ꞌcọ ꞌnhó au ꞌlống, ꞌmạy ꞌpá sung au khửn ꞌnọ, ꞌcọ ꞌcú săng ꞌcú ꞌmá đét căn, ꞌmạy ꞌcọ au ꞌmá đét. Đua sứp điêu đua ꞌto, ꞌmạy chắng ꞌva điêu, ꞌcọ ꞌchọ, ꞌmạy ꞌcọ au ꞌlống ꞌnọ, ꞌsốn pay ꞌchí ꞌnhá ꞌlứa ꞌquá, tôm ꞌnặn ꞌchú ꞌmo, au ꞌcọ ꞌchí san. Pay ꞌchu ꞌmo ꞌcọ ꞌlan sia lai, ꞌmạy ꞌmắn đeng téng ók, tắt ꞌmạy ꞌcụ, ꞌmạy ꞌchá ꞌmá ꞌhiếng, ꞌmí ꞌcốm ꞌpiếng ꞌcốm băng ꞌmá hăn ꞌnọ, hăn ꞌchí ꞌnặn ꞌmí ꞌna ta, hăn tắt hăn ꞌmí ꞌnọ, ꞌcốn đít ꞌcốn bảng. Ôi, ꞌcốn bảng đi đang ăn ꞌnớ ꞌchạ, ꞌcốn bảng. Đa ꞌpán ꞌnớ, đa ꞌpán kin đa khảu, đa ꞌpán khảu, đa síp đa sau, ꞌpán báp tôm, nhắm máu nhó. ꞌPán báp ꞌpo đao hẳn đa tứng, ꞌpán tở sa đe cưa, ꞌpán lửa sa đe cháy, sa đe cháy. ꞌPán á pú ꞌnớ, đe síp ꞌcốn ꞌnớ. Ôi ꞌnớ, síp ꞌcốn ꞌnớ ꞌpán khảu, khảu ꞌcốn ꞌnớ ꞌpán kin ꞌnớ, khay ꞌnị chắng đa điêu ꞌnớ, pú dú hên đa nhó au kin, da dú ꞌcọ đai au kin. Ai chắng báu tham ꞌtị ꞌquán đi au kin, ỏm sỏm ꞌphắn ꞌnăng pheng ꞌcọ kin, eng ꞌcắm ꞌphắn ꞌnăng đom, ỏm sỏm ꞌnăng ꞌpiếng ꞌnăng ꞌcọ kin ꞌnớ, cá ꞌcốn ỏm ta báu hả ꞌquán au kin. ꞌNán ꞌmạy báu hả mít kéng ꞌpá au kin, ꞌpo ꞌTáy nả đếc au kin, ꞌpá ꞌquán tếc ꞌquán ꞌhứa pha, tếng ꞌpo ꞌTáy nả đếc, ꞌpo ꞌTáy siếng ꞌmến tai au kin, ꞌpo ꞌTáy dải ꞌpến ꞌlến tai nả au kin, ꞌhạy ꞌnị ꞌtạu ꞌnưng sửa song đáp au kin, ꞌtạu pốc ꞌnặp song ꞌcúm au kin, ꞌtạu tua ꞌcốn tai pha, ꞌtạu hứt ꞌmá pá lạp tiếu tang au kin. Ôi ꞌnớ, khay ꞌnị chắng đa điêu, ꞌnăng mốt ꞌnăng hi điên au kin, ꞌnăng siên ꞌcắm cái máu ꞌnớ nả, ꞌcọ dú hang báu đa kin khoái au kin ꞌnớ, ꞌmo đuông sia ꞌquán tảu, sia ꞌquán ꞌhua ꞌquán ꞌcốn ꞌnớ. Ôi ꞌnớ, 300000 ꞌtạu ꞌpo ꞌTáy ꞌmướng ꞌnớ, 60 ꞌtạu lăm lặp ꞌto ꞌmướng ꞌháu kin, ꞌmạy ꞌmự pay ꞌmạy ꞌhướn, ꞌmạy ꞌvươn pay ꞌpưa bang, păn ꞌtạu pay ꞌhướn kin ꞌnớ. Kin sốp sốp săng ꞌnọ kin ꞌmá, kin sa sa săng ꞌmá kin pha, kin sốp săng ꞌmá kin cô, kin săng hốc săng hán kin kiêng. Ôi ꞌnớ, kin téng cá, khảu tôm ăn kít ꞌcốm ꞌcọ ꞌmí, khảu ꞌcốm ăn kít ꞌmạy, quảy cáy ꞌnọi, ꞌmí sản sú lương ꞌcọ ꞌmí, ꞌpưa ꞌmắn ꞌcóng kin chếp, ôi ꞌcóng sản ꞌnắm phi kin ban ꞌcọ ꞌmí. Hảư ꞌchu dăng ꞌchu ꞌcọ ꞌmí, ꞌchu sí ꞌchu ꞌcọ đảy. Sau ꞌhại ꞌchạ sí dăng đảy, kin téng sốm pá ꞌmom điêu sáy. Ôi ꞌnớ, kin téng sốm pá ꞌnị điêu son, sốm pá ꞌmom điêu té căm ꞌngúa ꞌnớ, kin điêu, kin điêu kin báu đi đảy ꞌnớ. Ôi ꞌnớ, kin điêu báu kin đảy đi đuôi, kin điêu bưa pay điêu bưa dú ꞌnớ, sau cúp ươn, tẳng căng pay, tẳng căng dú ꞌnớ. Dú ươn ꞌnhá hên quảng, sau ươn ꞌnhá hên suôn, dú ươn điêu ꞌnhá hảư ꞌme cáy ꞌmá sia suôn tảu, khay đi ꞌnhá ꞌme cáy cả ꞌme sia suôn téng. Khay dăng ꞌva chắc ꞌtạu ꞌmá ꞌtoi lăm lặp ươn ꞌnớ, khay đi kin đa điêu, dăng ꞌva kin điêu. Ôi ꞌnớ, ꞌtạu ꞌhụ ꞌluống ꞌmứa nả sia ꞌcốn ꞌtạu. Chắng ꞌnặn ꞌmá ꞌmứa ꞌnớ nả ꞌviạk ta ꞌhế bang, chắng cai dán ꞌtáng ꞌHê-su, kin ꞌmứa ꞌphạ ꞌHê-su dán ꞌtáng ꞌnớ. Khay đi ꞌmá dăng ꞌva ꞌchí sia ꞌcốn ꞌtạu ꞌhụ ꞌluống ꞌmứa nả, au chắng ꞌmá ꞌmứa pua, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa đen đen, ꞌmá ꞌmứa ban ban ꞌnớ. Ôi ꞌnớ, chăm ꞌmá điêu kháo điêu đen ꞌhụ, chăm so sửa pé ꞌlọ pé đét sáư tô, then ꞌlốm chảu ꞌlốm đa tăm ꞌmứa, then ꞌlốm chảu ꞌlốm đi, chảu ꞌhị ꞌnọi ꞌlốm ăn ꞌmứa pương. Chăm ꞌmá điêu then ꞌlốm nhắn ꞌhụ, chăm so sửa pé ꞌlọ pé đét sáư tô, ꞌchọ khay a điêu dăng ꞌva. Ôi ꞌnớ, khay đi sụp ꞌmá, khay đi ꞌmóng chắng ꞌva, ôi kéng quan ꞌmứa mết ꞌchu nả, ꞌva ꞌtụ ꞌtạu ꞌmứa mết ꞌchu ꞌcốn, sửa đi ꞌlẹo ꞌmứa, phá đi điêu au ꞌmứa, ăn ꞌnớ, phi kin ꞌchu ꞌcốn sung au ꞌmứa. Ôi ꞌnớ, ꞌnọng cuông sú cuông đa ꞌlẹo ꞌnớ au ꞌmứa, thảu ké ꞌmá ꞌnăng ꞌnặn au ꞌmứa, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa bén bén, ên ꞌmá ꞌmứa ban ban ꞌnớ. Anh ꞌnớ, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa bén bén, ên ꞌmá ꞌmứa ban ban, tốc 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 tốc. Ôi ꞌnớ, thon tô lon ꞌchí ꞌchoi, báu chắc ꞌti sí bói ꞌchu tên táo sung, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa bén bén, ên ꞌmá ꞌmứa ban ban ꞌnớ. Anh ꞌnớ, ꞌchí ꞌmá ꞌmứa bén bén. Ti ꞌngói phan, ai ti ꞌngói phen, khay đi chắng ꞌva điêu, ꞌpo ꞌmướng ꞌnhắng ꞌva, đăm ꞌpá, chảu ꞌlế, sáo ꞌpá sing, sing ó tay đó ꞌnớ. Ôi ꞌnớ, ꞌnọi tốc suôn phai, tốc ꞌchái tảu tứ chư ꞌnớ, nả sia ban quan viên đi ꞌnê, pên chếp ꞌnhắng pên đảy, pên sót ꞌnhắng pên đảy. Ôi ꞌnớ, sau ꞌnhắng đảy pên hạt pên hiu, đảy pên chiếu pom lương ꞌnớ, đảy pên hàn sáng phương, đảy pên lương sáng quay kéng ỏi. Kin khảu sau báu chếp quảng ꞌpá, kin ꞌpá sau báu chếp quảng tó, kin khảu sau báu dú tong nả, kin ꞌpá sau báu dú tong quảng. Kin ꞌpú điêu sau đảy chắng nả, pay đao điêu sau đảy chắng nả, ꞌí tong ꞌnặm điêu sau đảy chắng, nên kéng nả, đao ꞌvốn ó cang ꞌcứn ꞌnhắng đảy chắng sau. Kéng sai ꞌnặc ꞌcọ khôn ꞌchạ ꞌlắm ꞌhới, au kéng ꞌquá ꞌnặc ꞌcọ khôn ꞌnặn. Tứn pú ꞌnhắng đăn khảu, pay pảu ꞌnhắng ꞌngới khen, ta ꞌpén ꞌnhắng ꞌngới ꞌsứa, tảu ꞌquá ꞌlạ ꞌnhắng ꞌngới tin ꞌmứ ꞌnọ, hảư ꞌnị sau ꞌchí dưn ꞌnọ. ꞌNhó păn ꞌmá phô, ꞌnhó păn tin ꞌmá phô. Hảư ꞌnị sau ꞌchí dưn, hảư ꞌnị păn tin ꞌmá thái khảu, păn khảu ꞌmá thái ꞌnị kéng khuôn ꞌnọ, hảư ꞌnị pú ꞌhịn đai lo ꞌnọ. Au ꞌmứ ꞌcốn song đảy đăm đu. Au ꞌmứ pú song đảy đăm tứn. Pay hảư báu ꞌmá ꞌcọ ꞌmá, đăm pay hả báu tảu ꞌcọ tảu. Đăm báu tứn, đăm pay báu ꞌmá ꞌcọ ꞌmá, tứn au ꞌnặm ꞌhướn ꞌchoi ta. Tứn au ꞌnặm ô ꞌlạ ꞌchoi nả, tứn ꞌmuôn sốp sia lai, tứn sia ta hô ꞌnọ, hảư ꞌnị ꞌcốn ꞌnặn. Au ꞌcốn pảu đăm ꞌhới, đau đăm báu đau lai. Ôi ꞌnọ, đăm kin pú au pú ꞌlống phát ꞌhới, đăm kin au ꞌmá ꞌlống ꞌpông, đăm kin au, đăm kin au pơng căn. Au căn kiêu căn pú căn sen ꞌhôm pá, au căn ngắm căn ꞌmá căn sen ꞌhôm ꞌcọ, pú tốc tông đăm ꞌdệt chaư ꞌmá, ꞌmá tốc tông đăm ꞌdệt chaư. Ôi ꞌnọ, chaư ón săng ꞌnặm ꞌtan, chaư ꞌván săng ꞌnặm phởng, chaư ꞌhó sưng sặc ꞌtưa ꞌnị ꞌlới ꞌnọ, hảư ꞌnị ꞌnhắng săng ꞌva ꞌchí sia ꞌcọ, báu ꞌchí ꞌchí kin ꞌchí ꞌnọ. Ôi, sau ꞌchí dưn sau ꞌtếng pán khảu, sau ꞌchí thảu, sau ꞌtếng pán kin, ꞌchí quảng ꞌlới ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, cốc ꞌtáng ꞌcọ ꞌmí phươn ꞌhịn ꞌquá ꞌlắm ꞌhới, cảng ꞌngớn ꞌcọ ꞌmí đăm, ꞌcọ quán. Mẹ đăm mẹ ꞌnhắng dưn ꞌnọ, pú đăm cốc quán hiếu, đăm ꞌtếng cốc ꞌtếng phươn ꞌnọ, đăm ꞌtếng ꞌhướn ꞌtếng dao, đăm pú ꞌchưa lai ꞌnga, đăm ơi, đăm pú đa ꞌchu ꞌcốn. Sam ꞌchí đăm ꞌhướn ꞌcọ, bốc ꞌchí đăm ꞌhướn cu, hảư ꞌnị ꞌcốn a đuôi, đăm pú ꞌchưa lai ꞌnga, đăm pú đa ꞌchu ꞌcốn. Ôi ꞌnọ, bươn ứt điêu, bươn hảư ꞌnị đăm ꞌnhắng đảy, khay ꞌcọ ꞌlốm ꞌmướng hái ꞌnọ, khay ꞌcọ tai đông nả, ꞌcọ ꞌlốm ꞌto mệt ꞌquá sốc đông ꞌlắm ꞌhới. ꞌCọ tai ꞌto mệt chang khố đông, ꞌcọ tai đông ꞌhướn khố đông ꞌnọ, khuôn ꞌliệng kéng khuôn ꞌchái, khuôn ꞌhọt ꞌpay đảy. Khuôn ꞌchá pay báu hẳn, đảy pay chảu đảy cai, đảy pay sai, đảy pay kéng thứ ꞌnị ꞌcọ đông, hảư ꞌnị sau ꞌchí dưn, sau chắng ꞌtếng pán kin. Ôi, sau ꞌchí thảu chắng ꞌtếng pán kin, hảư ꞌnị ꞌmá ꞌmướng chắng ꞌva, sia ꞌcọ ꞌnọ, pú ꞌhịn đa ꞌnhó ꞌchu. ꞌMá pi tảu ꞌlốm ꞌnhá bin sung, ꞌmá pi tảu ꞌlốm sung bin ꞌtiếu, bin kham kiêu ăn pương ꞌquá, ꞌtếng pán a mết ꞌchu, ꞌcọ pán a mết ꞌchu ꞌcốn. Ôi ꞌnọ, ꞌcốn đăm báu ꞌcốn páo, đau đăm báu đau lai, đăm kin pú pú khảu khá, đăm kin áo áo đen. Hảư ꞌnị ꞌmá ꞌmướng chắng ꞌva, sia ꞌcọ ꞌnặm ꞌhới ꞌnọ. Ôi, ꞌcốn đăm điêu, hảư ꞌnị chắng ꞌva, hảư ꞌnị mốc khỏi mốc con đen sia con ꞌnớ. Mốc khỏi mốc con ai ꞌnớ. Ôi, mốc ꞌtếng khỏi ꞌmướng tốc bó bua sia con ꞌnặm ꞌhới, mốc ꞌtếng khỏi ꞌmướng bua báu nả. Mốc ꞌtếng khỏi ꞌmướng sai ꞌmá piến tin ꞌmứ ꞌnọ, mốc ꞌtếng khỏi ꞌmá tốc sam sen, mốc ꞌtếng khỏi ꞌmá ꞌmen sam ꞌnớ. Khỏi ꞌtố ꞌvét ꞌnặm té ꞌmá mốc, khỏi ꞌtố ꞌhê ꞌnặm ꞌchiến, khỏi ꞌnọi khỏi ꞌmướng ꞌchiến ꞌchiến ꞌchái ꞌmá mốc ꞌnớ. Ôi ꞌnọ, hảư ꞌnị mốc hảư khỏi, khỏi ꞌnhính chắng khỏi au ꞌvạy ꞌviạk ꞌngai, khỏi ꞌchái chắng khỏi ꞌvạy. Khỏi khả thảu au ꞌvạy chốn ꞌpay, ꞌchí kin khảu khỏi au ꞌmá, đăm ơi, ꞌchí kin khảu khỏi au khảu. Hung căm chảu ꞌmí khảu súc. Ôi ꞌnọ, hảư ꞌnị ꞌquám ꞌmướng chắng au sốp ứn ꞌmá tang, au cang ứn ꞌmá báu kéng ba ꞌmá ꞌnê ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, mốc ꞌtếng sứa phưn ꞌna sia ꞌcọ ꞌnị, mốc ꞌtếng khả phưn chăn sia ꞌcọ ꞌnặm ꞌhới, mốc ꞌtếng dản chuông ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, mốc ꞌtếng khả, ꞌtếng cỏm báu tát, mốc ꞌtếng khít ꞌtếng ꞌnạp bón, mốc ꞌngớn sia ăn băm măng ꞌnớ, au sương ứn ꞌmá, sương căm ꞌmá mốc sia ꞌcọ ꞌnớ, ꞌliệng ứn ꞌmá. Ôi, ꞌliệng ꞌliệng măng ꞌhướn măng, ꞌmá ꞌliệng au ꞌngớn sia ꞌcọ ꞌnặm ꞌhới, ꞌliệng ꞌcốn au ꞌhướn măng ꞌmá ꞌcốn. Đảy 10 ꞌcốn ꞌliệng ꞌnáo độc ꞌquá, đảy chảu ꞌcốn ta, au ꞌliệng kiẻo tay độc ꞌquá, sôm chaư độc ꞌquá. Ôi ꞌnọ, ôi ꞌnọ, thứ chaư ꞌcọ độc ꞌquá. Hảư ꞌnị ꞌmá ꞌmướng chắng ꞌva, sia ꞌcọ, mốc ꞌtếng đuac ꞌtếng sia. ꞌMộc ꞌtếng ꞌmọ ꞌnưng ꞌchuông khang áng ꞌtóng, ꞌchu dăm ꞌchu ꞌcọ ꞌmí, ꞌchu sí ꞌchu ꞌcọ lai, chuông ꞌpứng ꞌtếng ꞌmá ú. ꞌSứa ꞌpứng ꞌchạu ꞌmá ꞌvạy ꞌmộc ꞌtếng cá. Hảư ꞌmọ ꞌmứng chắng ꞌva ꞌchu dăm ꞌchu ꞌcọ ꞌmí đa đảy ꞌlắm ơi, ꞌchu sí ꞌchu ꞌcọ sôm ꞌchoi ứt ꞌlạ ꞌquá ꞌnọ, ꞌchu ꞌchoi ók ꞌlạ ꞌquá ꞌnọ. Hảư ꞌmọ ꞌmứng chắng ꞌva ꞌchu sôm ꞌchoi ứt ꞌlạ ꞌquá ꞌlắm ơi, ꞌchu ꞌchoi ók ꞌlạ ꞌquá. Ôi ꞌnọ, hảư ꞌnị ꞌmộc ꞌtếng cá, ꞌpán ꞌpứng ꞌpặc keng, ꞌpán cáy đeng bót tôm. Hảư ꞌpán cá ꞌnhá ꞌto dúng khỏm ꞌọp sung cá đuông ꞌto hán ꞌnị ꞌlắm ơi, song khót song tôm ꞌnị ꞌtoi ꞌnị. Ôi ꞌnọ, hảư ꞌnị ꞌpán cá ꞌnhá ꞌto dúng ꞌnị ꞌlắm ơi, sung cá đuông ꞌto hán ꞌnị ꞌnọ, ꞌnhó ꞌmá sung ꞌto ꞌnhó ꞌmá pông ꞌtốn keng ơi. Hảư ꞌnị 10 ꞌcốn hảư ꞌpán khảu sia ꞌcón, ꞌpán cáy tôm ꞌnị ꞌnhụ ꞌpéng ꞌnị ꞌlắm ơi, ꞌpán cáy súp ꞌquá. Ôi ꞌnọ, hảư ꞌnị kin sốp sốp săng ꞌnụ kin ꞌmá ꞌlắm ơi, kin sa sa săng ꞌná kin ꞌpá, kin săng so săng ꞌláo kin ꞌcô, kin săng hảư săng án kin kin. Ôi, hảư ꞌnị kin ꞌtếng cá, khảu tôm ăn kin ꞌcốm ꞌcọ ꞌmí ꞌlắm ơi, khảu ꞌcốm ăn kin ꞌmí, quay cái nói đi săn số lượng. ꞌPưa ꞌmắn khong kin chép, ôi, ꞌcọn săn ăn thi kin đàn ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, kin ꞌtếng cá, ꞌpán mô hả ꞌto ꞌchớ, ꞌpán mô hốc ꞌto lông, kin ꞌtếng nả ôi ꞌpán đài. Kin ꞌtếng nả báu khả ꞌpán ꞌdứa, nả mưng tôm báu đuông ngớn ꞌliếng ꞌnọ, hảư ꞌnị ꞌchưa căn kin ꞌnị ꞌnớ ꞌlắm ơi, ꞌchưa căn kin ꞌnị, kin sốp sốp săng ꞌnụ kin ꞌmá. Kin sa sa săng ꞌná kin ꞌpá, kin săng so săng ꞌláo kin ꞌcô, săng hảư săng án kin kin, kin ꞌtếng cá, sung ꞌcọ háng ꞌpán ꞌcọ ꞌmá. Ôi ꞌnọ, kin ꞌtếng cá, chúc ók ꞌló ꞌcọ ꞌmí, khó ók ꞌlóm ꞌcọ ꞌmí ꞌnọ, khó tôm kin ꞌnáng tam, khó cắm kin ꞌnáng ꞌlóm ꞌcọ ꞌmí ꞌlế ꞌnọ. Ôi, khảu ꞌcốm, khảu tôm ꞌnhóm, khảu cắm đăm seng ꞌcọ ꞌmí, sôm ꞌchoi ứt ꞌlạ ꞌquá ꞌlắm ơi, ꞌchoi ók ꞌlạ ꞌquá ꞌnọ, ꞌmí ꞌtếng sôm ꞌpá ꞌmom ꞌlế ꞌsai ꞌnị, ꞌmí ꞌtếng sôm ꞌpá ꞌmom ꞌlế ꞌsai. ꞌMí ꞌtếng sôm ꞌpá ꞌmom ꞌdệt ꞌtếng cắm ꞌnguá ꞌnị ꞌlắm ơi, hảư ꞌnị kin ꞌnhá ꞌtếng. Ôi, ꞌmí ꞌtếng đảy, ꞌtếng béng, mết ꞌtếng ꞌnặm bản. Hảư ꞌnị khảu béng ꞌcứ sên đao ꞌmá ꞌnặm bản ꞌcứ Hà Nội, ꞌmá ꞌnị ꞌlắm ơi, sôm ꞌchoi ứt ꞌlạ ꞌquá ꞌmá ꞌmộc ꞌcọ ꞌmá đao. ꞌMí sai ꞌcốn ꞌto tăm ꞌmeng ꞌngọt ꞌcọ kin ꞌlắm ơi. ꞌCốn ꞌto pót ꞌmeng đeng ꞌcọ kin, ꞌcốn ꞌto seng ꞌhính hỏi ꞌcọ kin, sôm ꞌnọi ăn lai ꞌnọ. Ăn kin điêu, ꞌnhá kin điêu, ꞌi lai ꞌnớ, ꞌnhá kin điêu, ꞌi đuôi. Lăm kin điêu, chắng ꞌcoi pít ăn ꞌhại chảu ꞌsứa, ꞌchí ꞌmắn ꞌpán ꞌmá lăm ơi, chắng ꞌcoi pá ăn ꞌhại chảu ꞌsứa, ꞌchí lai pay ăn ꞌhại chảu ꞌsứa, ꞌchí ꞌmo kin lai. Ôi ꞌnọ, chếp ꞌmón ꞌnớ chảu ꞌsứa, báu báu hảư báu ꞌnọ, chảu ꞌmắn ꞌnớ chảu ꞌsứa, báu ꞌhôm hảư ꞌhôm ꞌlế. Ôm hên báu khen hảư khen ꞌnọ. Sai chếp ꞌhại đua điêu ꞌnhá đaư, sai chếp ꞌhại đua cáu ꞌnhá thớng ꞌnọ. Chắng ꞌcoi pút ăn ꞌhại ꞌhăng sa pút thớng, pung ăn ꞌhại săng đao pung hả ꞌnọ. Chắng ꞌcoi pút ăn pút ꞌto sa, pút ăn pút ꞌto pung ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, hít têm tô têm kin báu chan hảư chan, ꞌmán têm tô têm kin báu mô hảư mô, chắng ꞌcoi hảư sau ꞌná hên kin ꞌmá mai, đảy hên kin ꞌmá tô ꞌnọ, ꞌná têm chăn sai cai ꞌnọ. Mai hên tan báu tông, ꞌná khảu pông báu lai, ꞌnhá pên ꞌhại chảu ꞌtưa đi ꞌlới ꞌnọ, lăm kin điêu ꞌnọ, lăm kin điêu. ꞌNhá hưng đu khảu ꞌnhá ꞌnọ. ꞌNhá chắng đu đun nẳng phả dú ꞌnọ, kin khảu ꞌnhá ꞌnưng căm lăm ơi, kin ꞌnhá ꞌnưng khảu ꞌnớ, hảư lăm kin điêu, bươn ꞌmứ điêu, ꞌnhá păn khơm ꞌlống ꞌhại lăm ơi, ꞌnhá păn khơm ꞌhại lăm ơi. Hảư ꞌnị ăn ꞌnọ, ꞌnhá hưng khảu ꞌnớ ꞌnớ ꞌnọ. ꞌNhá hưng pá ꞌnăng ꞌnán đen ꞌnớ ꞌnọ, hảư ꞌnị pên lăm ꞌcọ pên đi, pên phi ꞌcọ pên ꞌsứ, lăm pá đi chắng đi, phi pá ꞌsứ chắng ꞌsứ, lăm ꞌnhá khốp quăng ꞌcọ ꞌnớ. Lăm ꞌnhá khốp quăng đi, lăm ꞌnhá pin pên cai đai ꞌsướng ꞌnọ, bươn ꞌmứ điêu, lăm ꞌnhá đảy khai mu lăm ơi, khai mu điêu ꞌchí ꞌmen đan ta. Bươn ꞌnị điêu ꞌnhá khai ma, khai ma điêu ꞌchí ꞌmen đan cu, khai ꞌngúa ꞌmen đu ꞌchái, khai ꞌquái ꞌmen đu ai, khai ꞌphai điêu ꞌchí ꞌmen ꞌpưa nẳng cuông ꞌhướn ꞌnớ. Sai pên pên sai hán, đu ꞌtan pên đu ꞌháu đu há, báu lăm báu đi đón, son lăm son căn ꞌchính ꞌchóm điêu, ꞌpai ꞌtếng ꞌtếng sai ꞌtóng, lăm ꞌtếng song ꞌtếng sam ꞌphắng ꞌnớ. Lăm ꞌtếng cáu ꞌtếng síp ꞌphắng ꞌnớ, ꞌlẹo ꞌchái ꞌnị ꞌtếng a điêu, điêu, bươn ꞌmự điêu. Ôi ꞌnớ, lăm kin điêu báu lăm đón lăm đón, son lăm dú lăm dú ꞌnớ, lăm ꞌí sút ꞌcoi cang, lăm ꞌí pua ꞌmí ꞌnáng ꞌcoi sú, lăm ꞌnhá khảu dú ꞌchu cuông ꞌnhắng ꞌhướn pua. Bươn ꞌmự điêu, ꞌnhá thứ ꞌnhính ꞌtén ba, ꞌnhá thứ sa ꞌtén tốc, đu tốc điêu, báu ꞌmí săng ꞌmứa ꞌvạy, đu ꞌhại điêu, báu ꞌmí săng ꞌmứa ꞌpéng. Tô cáy ꞌnọi tót piên báu ꞌmí, pết ꞌcó ꞌdiến kin kép báu ꞌmí, mu sa đét kin ꞌnặm báu ꞌmí, ꞌquái cáu ꞌcốm hảư ꞌná kin khảu báu ꞌmí, báu lăm đón lăm đón, son lăm đi lăm đi ꞌnớ. Ôi, ꞌnhá đít tảu ꞌtếng ꞌnặn ꞌnhá điêu, đít ꞌnọi ꞌnưng sia điêu, điêu ꞌnọi ꞌnưng sia sửa, điêu ꞌnọi ꞌnưng sia tui khăn đao ꞌnớ, hảư ꞌmí căn a điêu ꞌnớ. Lăm ꞌtếng cốc ꞌtếng ꞌhướn, lăm ꞌtếng ꞌhướn ꞌtếng ꞌlẹo, lăm ꞌtếng ꞌnọi ꞌtếng ꞌnhới ꞌchu ꞌcốn, ꞌtếng cá lăm pú ꞌchưa lai ꞌnhá, lăm pú đa ꞌchu ꞌcốn, sam ꞌsí lăm ꞌhướn cốc, hốc ꞌsí lăm ꞌhướn cu ꞌnớ. Hên ꞌnặn ꞌhại ꞌnưng ꞌtếng ꞌmá ꞌmo báu, hiêng so ꞌmá ꞌmo son, ꞌquám ꞌmo báu, báu hảư ꞌmắn lăng ꞌnớ. ꞌQuám ꞌmo son báu hảư ꞌmắn đưm, ꞌchí đưm ꞌmắn ꞌchí ꞌchư ꞌcọ pay, tắc ꞌtay ꞌchư ꞌcọ ꞌnớ. Ôi ꞌnớ, lăm pên lăm điêu, ꞌnhá kin pau ꞌmí lai, lăm kin điêu ꞌchí báu lăm đón, lăm kin điêu ꞌchí son lăm dú, báu lăm đón lăm đón. Son lăm dú lăm dú ꞌnớ, dú săng son, đón săng ꞌcốn săng cô ꞌnớ. Báu ꞌcốn lăm a đu, ꞌcốn lăm a đu ꞌnớ, a điêu. Lăm kin điêu ꞌnớ, quan ꞌliệng kéng quan ꞌchái ꞌnớ, ꞌchái ꞌnị ꞌchí hảư lăm sống quan hua chảu sửa sú ꞌhướn kin ꞌpa, quan hua chảu sửa sú ꞌhướn kin khảu. Dả ꞌto sửa pú ꞌmá ꞌquá, sửa ꞌpa ꞌlạ ꞌmá cai, ꞌmá tắc ꞌnặm ꞌmá ꞌpo lăm a, khắp ꞌnặm hảư ꞌmẹ lăm chuối tin ꞌmự ꞌnớ, hảư ꞌnị ꞌnạ sửa ꞌvan quan ꞌdiến ꞌnớ, quan ꞌcọ quan báu đắp nẳng ꞌnón, ꞌmự đảy cư ꞌmá ꞌnớ. Quan, ôi ꞌnớ, quan ꞌnhắng đắp nẳng ꞌnón đó ꞌnớ, quan ꞌnhắng ꞌnón nẳng sửa đó ꞌnớ, hảư ꞌnị lăm kin điêu ꞌnớ, sống quan hua chảu sửa sú ꞌhướn kin ꞌpa. Hả quan hua chảu sửa sú ꞌhướn kin khảu, quan đôm quảm kin ꞌnặm ꞌmá hảư ꞌmá, đôm hả kin ꞌnặm ꞌmo hảư ꞌmá, tảu khó ꞌphạ kin ꞌmo hảư ꞌmá. Pay ꞌhại ꞌchốm ꞌmo ꞌnga hảư ꞌmá, pay ná ꞌchốm ꞌmo khảu, tảu tang tao ꞌchốm ꞌmo chiêng ứn hảư ꞌmá, tảu tang tao ꞌchốm ꞌmo chiêng cắm hảư ꞌmá ꞌnớ. Quan síp ꞌmá ꞌnớ, ôi, tốc quan phai. Đu ꞌchái đăm ꞌchái tảu ꞌchư ꞌchư, hả quan, quan síp ꞌlen ꞌnớ, báu đăm ꞌo quan, quan ꞌcháo ꞌnớ. Quan báu ꞌmá ꞌvến ꞌnị quan ꞌchá, quan ꞌchí thả ꞌvến máư quan sông, ꞌpéng ꞌngớn tông ꞌnặm, ꞌchí khăm ꞌchí thơng ꞌhướn, hả quan đảy quan síp, đảy kiêu ꞌcú nẳng ꞌmướng phi ꞌcọ hả. Kiêu ꞌmá nẳng ꞌmướng phi ꞌcọ cá, ꞌcứn ꞌmá lai tong páo, ꞌmá ꞌhọt khảu ꞌhướn chảu chắng kin, hả quan đảy quan síp, síp quan đảy quan ꞌcháo, đảy ꞌcháo pay ꞌhọi ꞌcu, đảy ꞌcu điêu au ꞌki ꞌdiến ꞌmá, đảy ꞌtếng ꞌmứ quan hua. Quan hua tốc ꞌmứ ꞌkhua ꞌmo ai, tốc ꞌmứ ꞌsái cá cóng ꞌmo ꞌmướng, ꞌmí sia pắt ꞌhứa tai ꞌnớ. ꞌMí lai pắt ꞌhứa tai sia sai, đảy ết điêu dú đi ꞌnón đi. Chắng ꞌcoi khảu ꞌmá ú ꞌmo ꞌpá, khảu ꞌmá đa ꞌmo sia, sai ú mẳn ꞌto ꞌlẹng ꞌmo ꞌpá, sai đa mẳn ꞌto cá ꞌmo sia, quan ꞌpúa đảy quan ꞌmía báu pay sửa. Quan ꞌmẹ đảy quan ú báu ꞌváng, sửa khắm măng nắng hiên, nả sửa ꞌvan quan ꞌtương, ꞌhại ꞌnị hả quan đảy quan síp, síp quan đảy quan ꞌcháo, đảy ꞌcháo pay ꞌhọi ꞌcu, hả quan đảy quan síp đảy ꞌcu ꞌmá ꞌnớ. Đảy ꞌtếng quan hua đảy ꞌcu ꞌmá ꞌnớ, quan hua tốc ꞌmứ ꞌkhua ꞌmo ai, đảy ꞌcu điêu au ꞌki ꞌdiến ꞌmá, tốc ꞌmứ ꞌsái cá cóng ꞌmo ꞌmướng, sương hua ꞌnị ꞌcọ pék. Sương khen ꞌnị ꞌcọ ꞌmứng kéng ꞌmướng ꞌpéo ꞌmướng ꞌquá ta pét ta ꞌmướng sai ꞌnớ. Khay ꞌnị, khay ꞌnị ꞌmướng ꞌtông ꞌnặm đảy ꞌmướng ꞌpá ꞌchí sống ꞌmướng ꞌpá, ꞌtông ꞌná đảy khuôn khảu ꞌchí sống khuôn khảu, khảu chắng ta đảy khuôn chắng sống khuôn ꞌmá ꞌhướn. Sống khuôn điêu chắng sống nả pang, ꞌmáng khuôn điêu chắng ꞌmáng nả lảu kéng khảu. Khay ꞌnị chắng ꞌmá téng tông sửa ꞌmá, téng tông ꞌpá ꞌmá tỏn. Tông sửa ꞌliệng ꞌmí ꞌpá, tông đa ꞌliệng ꞌmí sáy, khảu kéng sáy ꞌmo ha, ꞌpá ꞌnị ꞌnọng ꞌnị ꞌná ꞌmá tỏn, ꞌsóm ꞌmo ꞌí khuôn ꞌcứn. Ê dưn ꞌmá ꞌtoi chảu, ê khảu ꞌmá ꞌtoi ꞌmộc kéng ꞌmo. Khay ꞌnị khuôn ꞌnặm ꞌquám kin ꞌnặm ꞌmá ꞌcốn ꞌmá, ꞌlốm mai kin ꞌnặm ꞌmo, tảu ꞌcó ꞌphạ kin ꞌmo, ꞌmới ꞌhăm ꞌcọ ꞌmá. Pay ꞌhại ꞌchốm bók ꞌngá, pay ná ꞌchốm bók khảu ꞌcốn ꞌmá, ꞌhứa mết điêu au ꞌhứa khửn ꞌmứa ꞌtến, ꞌhéng mết điêu au ꞌhéng khửn ꞌmứa tứm, ꞌhéng cả păn chăng ꞌná. ꞌHéng nả păn chăng tứm nả, ꞌhéng ꞌcứn ꞌmá mai, ꞌí đảy ꞌhéng ꞌcứn ꞌmá tô, nả leng păn sai cai, ꞌí ꞌmạy ꞌhéng păn ꞌmo ꞌtóng, nả khả phóng ꞌmo lai, bốc têm ꞌhại sắc ꞌhứa đi đảy. Khay ꞌnị ꞌmướng chắng ꞌmá ꞌsịt sia ꞌcốn ꞌnớ. Khay ꞌnị sống khuôn sống nả pang, ꞌmáng khuôn ꞌmáng nả lảu kéng khảu, kin điêu, kin điêu. Khay ꞌnị ꞌcọ ꞌlốm ꞌto ꞌme ꞌquái tắc kẻ, khay ꞌnị kẻ ꞌcọ ꞌlốm ꞌto ꞌme ꞌquái, kẻ sáư khốp ꞌmạy ꞌme, kẻ sáư pé ꞌmạy ỏ, kẻ sáư khỏ ꞌmá đảy pé ꞌlươn, ꞌcọ ꞌmạy ꞌnưng tai ꞌcốn đăm, ꞌcọ ꞌcốn căm tai ꞌcốn thảu, ꞌcọ báu thảu báu ké dưn hưng ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, kẻ sáư khốp ꞌmạy ꞌme, kẻ sáư pé ꞌmạy ỏ, kẻ sáư khỏ ꞌmá đảy pé ꞌlươn, hák tốc hák ꞌmí khôn. Phóng ꞌtố phóng ꞌnị ꞌnọi, tốc ꞌcọ ꞌchoi đả hák phóng khỏ bươn ứt điêu, ꞌcọ nhá ꞌlống đom pha, nả cuông ꞌcọ nhá ꞌlống đom ꞌmứng kéng đao. ꞌNịu ꞌmứ ꞌcọ nhá đảy ꞌlống ꞌmá do, so khỏi điêu nhá đảy ꞌlống ꞌmá ꞌlen, khen khao điêu nhá đảy ꞌlống ꞌmứng kéng thứ, ꞌcọ nhá đảy ꞌmá dú khong sốp kin tang. ꞌCọ nhá đảy ꞌmá dú khong ꞌcáng kin nẳng, nhá ꞌmá tẳng ꞌnó ꞌmá kin ngắm ꞌnớ. Khay ꞌnị kẻ ꞌtẹ ꞌva ꞌlống ꞌmá, kẻ sia ꞌcọ ꞌlốm ꞌto ꞌme ꞌquái, ꞌcọ tai ꞌto ꞌme ꞌchang, ꞌcọ quảng ꞌto ꞌluống ꞌhướn. Khay ꞌnị hên ú sao ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, pay ná điêu hên ú tăm ꞌtán cán khong ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, ꞌcọ ꞌván điêu hên sú sí non đin ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt. ꞌNú hảu khửn pha ꞌhiếu ꞌtạu kẻ, ꞌnú khiếu khửn pha ꞌtạu kẻ, ꞌhiếu ꞌtạu ꞌcọ pha tu, ꞌmự ꞌhướn kin cáy ꞌnọi ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, ꞌhứ ꞌva ón khốp kin bay, ꞌtáy cáy cắm ꞌmứ nái nái khỏ ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt. Kẻ sáư khốp ꞌmạy ꞌme, kẻ sáư pé ꞌmạy ỏ, kẻ sáư khỏ ꞌmá đảy pé ꞌlươn, hák ꞌtố hák ꞌti khong, phóng ꞌtố phóng ꞌnị ꞌnọi, tốc ꞌcọ ꞌchoi đả hák phóng khỏ, 10 pi ꞌcốn nhá tảu, ꞌcọ ꞌmứng pha sen chắp nhá ꞌmá. ꞌTan sai đau nhá ꞌto, ꞌtan thói ꞌmo đau nhá đảy, ꞌtan sai ꞌmạy tỏn sỏn ꞌnặm ꞌnưng nhá thơng, ꞌdệt điêu ꞌnị hảư đi, ꞌdệt kỉ ꞌnị hóm ꞌcháng ꞌmáng sai, hảư ꞌdệt điêu dú đi ꞌnón đi, hảư ꞌmắn lốc cắp cai, hảư cắp ꞌcháng cắp ꞌmá. Khay ꞌnị ꞌtạu sai khảu ꞌmá sai ꞌnặm khỏ, ꞌtạu ꞌmo khảu ꞌmá ꞌmo ha cu, siêng song ꞌtưa hảư tát, ꞌmặt song ꞌtưa hảư ꞌkiu, pay ꞌnưng ꞌhịu sai điếng au ꞌngớn đảy cu ꞌmá ꞌnớ. Siêng song ꞌtưa hảư tát, ꞌmặt song ꞌtưa hảư ꞌkiu, ꞌtạu sai ꞌnặm ꞌmá khỏ, ꞌtạu ꞌmo, ꞌtạu ꞌmo ꞌmứng đảy, đảy cu điêu au ꞌki ꞌdán ꞌmá, siêng song ꞌtưa hảư tát, ꞌmặt song ꞌtưa hảư ꞌkiu, pay ꞌnưng ꞌhịu sai điếng au ꞌngớn, ꞌngớn tảu ꞌtếng ꞌnăng ên lai. Lai đảy ꞌnó ꞌmứ khửn, khay ꞌnó ꞌmứ khửn ꞌnớ, ꞌnó dú ꞌnớ, ꞌmướng chắng ꞌmá đăm kin điêu, đăm kin điêu, báu kin páu đi lai, báu kin lai đi đuôi ꞌnớ. ꞌCọ ꞌmạy ꞌnưng tai ꞌcốn ꞌnặm ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, ꞌcọ ꞌcốn căm tai kén thảu, ꞌcọ bốc thảu bốc ké dưn hưng ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, ꞌcọ ꞌmom bốc keng ꞌtạu kẻ, ꞌcọ hua leng báu ôm ꞌtạu kẻ, pha báu ôm ꞌcọ nén ꞌtạu kẻ, then báu la bang chăng, pha báu sắng ꞌdệt ꞌcốn ꞌtạu kẻ ꞌtạu pốt, kẻ sáư khốp ꞌmạy ꞌme. Khay ꞌnị ꞌmạy cảu ngắm ꞌmá kẻ, ꞌmạy cảu ngắm ꞌmá kẻ, ꞌmạy cảu khó ꞌmá pốt ꞌnớ, pốt ꞌmăng đăng hảư tốc ꞌto sa, pốt ꞌmăng nả hảư tốc ꞌto bung. Kẻ sáư khốp ꞌmạy ꞌme, kẻ su ꞌdệt ꞌmạy cảu ngắm cảu khó ꞌmá sáư ꞌnọi ꞌhế ꞌmí ꞌnị. Au ꞌmạy cảu ngắm cảu khó ꞌmá sáư ꞌnọi ꞌhế ꞌmí ꞌnị. ꞌMứa ꞌcọ ꞌnưa ꞌchạ hảư sáư. ꞌMạy cảu ngắm ꞌmá kẻ ꞌmá ꞌcốn, ꞌmạy cảu khó ꞌmá pốt, ꞌcốn ꞌmón ꞌchạ ꞌmá pốt, ha ꞌmón ꞌchí ꞌmá pốt. ꞌMạy cảu ngắm, ăn ngắm cảu ngắm cảu khó ꞌmá sáư ꞌhế ꞌnị. Ôi ꞌnọ, ꞌkhạy ꞌnị kẻ sáư khót ꞌmạy ꞌmé, kẻ sáư pé ꞌmạy ỏ, kẻ sáư khót ꞌmạy đảy pé ꞌlươn. Hák ꞌpú hák sí khon, ꞌphóng ꞌpú ꞌphóng ꞌnị ꞌnọi, tốc ꞌcọ ꞌchoi đa hák ꞌphóng khon, ꞌpưa ꞌmự điêu, ꞌcốn nhá tảu, pha sảu điêu nhá ꞌmá. ꞌKhạy ꞌnị, ꞌnhự ꞌchí ꞌmá, ải ꞌchí pẳm ꞌmạy ꞌlống ꞌtạp so, ải ꞌchí pẳm ꞌmạy ꞌlống ꞌtạp ꞌtáng, ꞌchí khảm pên đông, ꞌchí ꞌchọn pên phang, ꞌchí khảm pên ꞌlống pang đông. Tốc ꞌnặm ꞌva hảư lai ꞌva, tốc ta ꞌva hảư phi lai khen, ꞌtiếu ꞌtáng ꞌva hảư phi ꞌlón khỏi, đét ꞌmướng bôn ꞌchí ꞌmạy ꞌva hảư ꞌmá ꞌmạy, sai ꞌchiến ꞌhại ꞌmướng ꞌnưng ꞌchí thửng ꞌmá thửng. ꞌKhạy ꞌnị, sụk kin điêu, báu kin páo đi lai, báu kin lai đi đuôi ꞌnọ. ꞌKhạy ꞌnị sắp ꞌkhọ khảu đen khót chắng nhá, sắp ꞌkhọ khảu đen khót chắng kin, kin ꞌmá sú, ꞌpán ꞌcái nháư tó ta, ꞌpán ꞌcái đa tó nả, ꞌcọ ꞌmá chắng kén ꞌmướng ꞌcón, sắp khớ ꞌmá lom lom sia máư. Hảm khớ ꞌmá lom lom ꞌtiếu ꞌtáng sia máư, khớ ꞌlốm ꞌto ꞌme ꞌquái sắp ꞌmá, khớ tai ꞌto ꞌme ꞌchang sắp ꞌmá, khớ quảng ꞌto ꞌluống ꞌngươn sắp ꞌmá, khớ ꞌme ꞌnưng tai cón ꞌnặm sắp ꞌmá, khớ ꞌcốn căm tai cón thảu sắp ꞌmá, khớ báu thảu ꞌcọ kẻ dưn hưng sắp ꞌmá, khớ sí ꞌlụk lăng ꞌmướng sắp ꞌmá, khớ hả ꞌlụk lăng ꞌngươn sắp ꞌmá. ꞌKhạy sắp sụk khửn ꞌmá pha bén bén, sắp sụk khửn ꞌmá then săng cáu, sắp sụk khửn ꞌmá pha pán cáu phay pư, điu điu khửn ꞌmá bôn ꞌhọt ta, cai ꞌmướng bôn căn ta, cai ꞌmướng ꞌphạ căn ꞌnọk ꞌmá au. Bươn ꞌmự sú nhá ꞌlống lom ꞌphạ, nả cuông sú nhá ꞌlống lom ꞌmướng kéng đao, kẻ ꞌlạy nhá tốc í, kẻ ꞌpi nhá tốc ꞌnọng, nhá tốc ꞌnọng chảu kính cuông hươn ꞌnọ. ꞌDệt ꞌdiêng ꞌnị hảư đi, ꞌdệt phi ꞌnị hom ꞌcháng ꞌmáng sảy, ꞌdệt điêu dú đi ꞌnón đi, ꞌcứn ꞌnị hảư ꞌnón quắm, ꞌcắm ꞌnị hảư ꞌnón đi, hảư mẳn ꞌlụk cắp cai, hảư mẳn hai cắp ꞌcháng cắp ꞌmạ. ꞌMá, ꞌkhạy ꞌnị chắng ꞌmá, ꞌchu ꞌluống ꞌchu ꞌcọ ꞌmí, ꞌchu sí ꞌchu hả đảy, ꞌpưa chảu sửa ꞌnị ꞌcốn ꞌhịt chắng so đảy, ꞌcốn ꞌhại téng so lai. Đảy hăng ꞌchọ ꞌchí hả đảy ꞌchu sí, ꞌmí hăng điêu hảư ꞌmí ꞌchu ꞌluống ꞌnọ, hăng cốc chắng báu đảy, chắng ꞌhại chắng báu ꞌmí ꞌnọ, so ꞌtếng ꞌngúa ꞌme pay, so ꞌtếng ꞌquái ꞌme thảu ꞌnọ, ꞌkhạy ꞌnị chắng ꞌmá điêu, so ꞌtếng ꞌquái ꞌme thảu, ꞌkhạy ꞌnị so ꞌtếng, ꞌkhạy so ꞌtếng khá ꞌchu ꞌluống ꞌchu hảư ꞌmí, ꞌchu sí ꞌchu hả đảy, ꞌkhạy ꞌnị téng ꞌngúa hảư pên ꞌngúa ꞌme pay, téng ꞌquái hảư pên ꞌquái lai phớc lai sí, hảư ꞌmí 30 phớc khảu pảu, hảư ꞌmí cảu ꞌhọi 40 phớc khảu ꞌlen. Hảư mẳn khảu ꞌlen ꞌsướng lưa cáy, hảư ꞌmí tô háy ꞌná pin nả, hảư ꞌmí tô háy cả ꞌpá máư pin lưa, hảư sau đua sau cuông pay đéng sau ꞌnọk, lưa sau khóp pay đéng sau ꞌchăn. Hảư đảy ꞌván ống quan ꞌchí ꞌcháo ó ꞌchoi, tô cáu điêu hảư đảy ꞌcháo ꞌchưa dú lai, tô pay điêu hảư đảy ꞌchí ꞌcháo dú lai, khót ꞌmướng ꞌmí hảư ꞌmí, phi bươn đảy hảư đảy, hảư ꞌmí 30 mú ꞌmá ꞌháu, 90 cáy ꞌmá ꞌhôm. Cong mú ꞌto cong cá, cong ꞌmá ꞌto cong ꞌhiêu, cáy ꞌto sủng ꞌto sổ tót piên, cáy ꞌto bắc ꞌto chắn hảư sáy, ꞌdệt khảu ꞌhay hảư pên khảu ꞌhay ꞌhuống na. ꞌDệt khảu ná hảư pên khảu ná ꞌhuống na, ꞌcọ ꞌme nhá ꞌpắn ꞌnặm, ꞌmếng ăm nhá ăm cáp, ók ꞌhuống hảư ꞌpộp ꞌmo, ók ꞌtó ꞌhuống hảư ꞌpộp bươn kéng đao. Hảư ꞌsới hảư ꞌpộp lét, ꞌlụk ꞌtan đảy khắm hếp pay ꞌtan, chảu sửa ꞌnị khắm hung kéng ꞌtan ꞌmá háp, hảư háp ꞌmá sai ꞌpá ꞌdá đong têm tẻn, ꞌmá sắp pẻn ꞌmá nháư têm ꞌchiếng, ꞌhương ꞌmự ꞌhương liếng ꞌngớn. Đong pả tảu ꞌmướng ꞌtan pay ꞌva ꞌmá pốc, ꞌlụk cáy ꞌnọi ꞌmướng ꞌtan pay ꞌva ꞌmá hỏi, đảy ꞌnọi tảu ꞌmướng ꞌtan pay ꞌva ꞌmá cong, pay ꞌtáng ꞌnặm hảư chuốp cuông pả, pay ꞌtáng ꞌná hảư chuốp cuông khảu, tảu ꞌtáng ꞌchớ hảư chuốp cuông ꞌngớn. ꞌKhạy ꞌnị hảư mẳn ꞌngớn ꞌmá đảy đảy ꞌmá, ꞌngớn báu so báu ꞌlạ, tảu khảu ꞌngớn phải cốc ꞌcum đảy ꞌcum ꞌmá cong ꞌnọ. ꞌKhạy ꞌnị ꞌhương ꞌmự ꞌhương liếng ꞌngớn, ꞌhương piến ꞌhương cuông khảu ꞌnọ. Hom ꞌngớn ꞌnị ꞌchí dú ꞌtay đăm, hom ꞌcắm ꞌnị ꞌchí dú ꞌtay đẻ, đảy ꞌtẹ ꞌtẹ cong cáu ꞌchí báu sia, khảu ꞌmứ ꞌsái báu hảư ók ꞌmứ khua, khảu ꞌmứ ꞌhá báu hảư ók ꞌmứ ꞌtan, ꞌdệt săng ꞌchí đi đảy, ꞌchạy hăng ꞌchí đi pên, đảy ꞌváng mốc ꞌmo ꞌnhó, đảy ꞌváng có ꞌmo áo ꞌnọ, đăm kin điêu, báu đăm ꞌnón đăm ꞌnón ꞌnọ, so đăm dú đăm dú. Dú săng khỏn, ꞌnón săng ꞌcốn săng ꞌcọ, báu ꞌcốn đăm nhá ꞌlụk, báu púc đăm nhá tứn, hắp tu ꞌnón, ꞌcón tu ꞌvạy, mết ꞌván kin báu chắc ꞌchí ꞌvạu. Mết ꞌván khảu báu chắc ꞌchí chang. Ôi ꞌnọ, khay ꞌnị chắng ꞌva điêu, ꞌpú ꞌhịnh đai ꞌnhó ꞌnọ, da điêu ai hảu, phải ꞌva đi hảu ꞌpú ꞌcọ chắng ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, phải ꞌva quảng hảu ꞌpú ꞌcọ ꞌluống, ꞌtáo ꞌcọ ꞌluống ꞌcọ đa ꞌmưa ꞌnạ. Táo ꞌcọ chắng hom ám ꞌcọ ꞌnọ ꞌchơn. Tin pha ꞌtứ ꞌmắn ꞌtứ, ꞌmứ pha khắm ăn khắm, khong pha chứ ăn chắng, khong pha chắng chứ ꞌnặm ꞌcọ đảy. Sửa ꞌtụ ꞌna ôm ꞌnọ. Pha ꞌtụ điêng au ꞌmưa, ꞌpi quảng sút quảng song au ꞌmưa, ꞌnọng quảng sút quảng ꞌna đao au ꞌmưa, thảu ké ꞌmá nẳng ăn ôm ꞌnọ. Tin ꞌpi au ꞌmưa, phua kéng ꞌmía ꞌnón chắng au ꞌmưa ꞌnọ. ꞌLụ ꞌnhính sứp sai ải au ꞌmưa, ꞌlụ ải sứp sai ꞌnén au ꞌmưa ꞌnọ. Khím ꞌmá ꞌmưa ꞌvén ꞌvén ꞌnọ, then ꞌlốm chảu ꞌlốm đắt au ꞌmưa. Then ꞌlốm chảu ꞌlốm đi au ꞌmưa, chảu ꞌhị ꞌnọi ꞌlốm ꞌmón ꞌmá ꞌpương au ꞌmưa, khím ꞌmá ꞌmưa ꞌvén ꞌvén, ên ꞌmá ꞌván ꞌván ꞌnọ, chăm ꞌva điêu kháo điêu, ên ꞌhị ên. ꞌMưa lon sửa ꞌlụ ꞌna, ꞌmưa lon pha ꞌlụ điêng, dản ꞌto sửa ꞌpọ huôm ꞌmá ꞌquá, sửa ꞌpá ꞌva ꞌmá cai ꞌnọ, khay ꞌnị táo đan cưa ắt cỏng ꞌmá ba, ca cắm cỏng ta khai ꞌnọ. Khay ꞌnị quan điêng kéng quan ꞌchái, ꞌvạy ꞌsứ ꞌva ꞌsáo ꞌva ꞌmo ꞌmướng ꞌháu ꞌquá, au ꞌvạy ꞌcụ ꞌva ꞌsáo ꞌquá, au quan ꞌquá, au quan ꞌmá ꞌpọm, ôm au quan ꞌmá ôm. Hả quan đảy quan ꞌsí, ꞌphít quan đảy quan ꞌsáo ꞌnọ, đảy ꞌcụ điêu au kiến ꞌmá, đảy ꞌsáo pay ꞌhọi ꞌcụ. Đảy ꞌtếng ꞌmú quan ꞌhua, quan ꞌhua tốc ꞌmứ ꞌquá ꞌmo ải, tốc ꞌmứ sai ca cống ꞌmo ꞌmướng ꞌnọ, quan phua đảy quan ꞌmía báu pay. Siêng song ꞌtưa hảư tát, ꞌmặc song ꞌtưa hảư ꞌkiu, pay nắng hỉu sai điếng au ꞌngớn ꞌnọ, sửa khăm măng nắng hiên, nả sửa ban quan ꞌtương. Khay ꞌnị hả quan đảy quan ꞌsí, ꞌphít quan đảy quan ꞌsáo, ꞌquá căn săng ꞌsứa ꞌmắn, pán căn săng ꞌsứa thua, ꞌquá căn săng ꞌsứa thua ꞌnọ ꞌnẹ ꞌnọ, ꞌsứa ꞌmắn ꞌmưa ꞌnớ ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, pán căn săng ꞌsứa thua, ꞌquá căn săng ꞌsứa thua ꞌnọ ꞌnớ, ôi ꞌnọ, ꞌpứng ꞌmứ ꞌquá ꞌnọ. ꞌPứng ꞌmứ sai ca cống ꞌmo ꞌmướng ꞌnọ, ꞌmí ꞌchía pát ꞌhứa tai, ꞌmí lai pát ꞌhứa tai sia sai, ꞌdệt điêu dú đi ꞌnón đi. Khay ꞌnị khảu ꞌmá ú ꞌmo pá, khảu ꞌmá la ꞌmo sia, sai ú mẳn ꞌto kéng ꞌmo pá sia cón, sai la mẳn ꞌto pá ꞌmo sia sia cón, bôm kéng pán ꞌnưng ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, pán ké đi phế kéng, pán ké ꞌhéng ꞌhế khả, ti khả điêu, dản ꞌto sú ók đảy kin đeng, ca căm ơi, ti téng điêu, ꞌto sú ók đảy kin điêu. Ôi ꞌnọ, au ꞌtếng đi báu kéng ꞌmá ꞌmự, au ꞌtếng ꞌhéng ꞌhế khả, ꞌmá sú ꞌmo ꞌmá ꞌchua, ca căm ơi, ꞌmá sú đuổi ꞌmá ơi. Ôi ꞌnọ, ꞌmá ꞌmự nẳng, khay ꞌnị bỏng chắng ꞌmá, ꞌmá ꞌmự ꞌmắn nẳng ꞌcọ tứn ꞌchoi đuổi, ꞌmá ꞌchua nẳng ꞌcọ tứn ꞌchoi ꞌmo ꞌnọ, ꞌmo ꞌnọ ꞌnọ ꞌchí. ꞌMạy song ꞌpú sam ꞌpú ꞌmá ꞌdệt, ꞌmạy cảu ꞌlẹo ꞌmá ꞌdệt đuổi ꞌnọ, đuổi điêu ꞌto ók, đuổi ꞌto ók ꞌnớ, đuổi ók pay ꞌchọ ꞌmạy căn ꞌnọ, ôi ꞌnọ. ꞌMạy tai sống au khửn ꞌnọ, ꞌsốn pay khửn ꞌmá ꞌnớ ꞌsớ ꞌquá, tốc ꞌnặm dú ꞌmo, ꞌmá cốc sí san pay dú ꞌmo, ꞌmá san sia ꞌmá ꞌnọ, khay ꞌnị ꞌmạy ꞌmắn đảy téng ók ꞌnọ. Ôi ꞌnọ, tắt ꞌmạy ꞌcụ ꞌmạy ꞌchạ ꞌmá ꞌhéng, ꞌcốn ꞌpiếng ꞌcốn măng ꞌmá hăn, ꞌmạy hăn khửn ꞌnọ, tắt bát ꞌmí ꞌnọ đi ꞌnọ. Chắng pên ꞌchọ ꞌcốn đé phốm bang ꞌnọ, ꞌcốn lăn đin lăn ꞌnọ ꞌnọ ꞌchạ, ꞌcốn ꞌmá đa pang, đa pang. Ôi ꞌnọ, đa pang khảu, đa síp pá ꞌsáo, síp ꞌhó khảu ꞌtáo hả, síp ꞌhó khảu.